Echa Akashvani Itanagar. Shwala puchi hiyu Mitu Birli ni etani chi Idumismi ahola keji dargalombo. Etani World Red Cross Day ini enaga machi ni Arunachal Pradesh machi anduma ngi puya araya Arunachal Pradesh geba Indian Red Cross Society machi imu me ngi pinga pra igene jogai bo chima ujida la hega. Imu keba jiga athuwe done, imu keba ne keba jotuga mbowe latle inume. Atika utachi imu keba ne mi keba ugene jogai ba araya ochima ujida ne Governor me la ongada ahoga. Arunachal Pradesh Chief Secretary Manish Kumar Gupta me buni Itanagar mane Kolkata US Consulate machi Consulate General Kathy Giles-Diaz go chorga gene Arunachal Pradesh done America keba ne kaji arunda thopundu chipua chichaga hibada ahoga. A thopuma pakupara tourism karuchi de ilikhi koko chi mineral ama hilawe done industry khapragada la hoga. Arunachal Pradesh machi college done university mama khu wuya me alambro me Assam mane Common University Entrance Test CUET exam juna laga bada ahun aidone Arunachal Pradesh government me central government done National Testing Agency NTA go lagene me alambro me ini atika koko mane CUET exam juga jiga Pasighat, Aalo, Tezu done Bomdila, Ziro uji district headquarter mama CUET center aji tega ba laji nane APC me ahambaya ga lapa Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu me aji pua Union Education Minister Dharmendra Pradhan ga ajo jugene hage bada ahoga. Mi state khegeto marmi atiko mane exam hawe aguya me alambro geba ne tando impakhi oshada ne Chief Minister me juga ne Union Minister me atho puchi pua labu suha gene Arunachal Pradesh machi me alambro me Arunachal Pradesh atika koko mane CUET exam juga jiga arona labada ahoga. East Siang district machi Daying Ering Memorial Wildlife Sanctuary ma libacha raja kanyima echaho ne ehendo Bengal Royal Tiger amra igamu sutegala da ne DFO Kempi Ete me la hoga ne Ashoka Trust Research Ecology done Environment machi imu me Arunachal Pradesh machi Wildlife Department go aroga gene camera akhagala mane ali sutegala da la hoga. Ali camera akhagala mane China machi limbao ega akupra uji athujiga pangolin laiga ambe aidone chimroga mi limbao ega itsirobu chi ogala da la hoga. Naharlagun TRIHMS machi me echaho ne ehendo ayar jo ajo mane renal artery iyo lo mane iyo bra toga chi apaga bacha he engo khuga babuda ne Deputy Chief Minister Chowna Mein me norga ne Arunachal Pradesh machi ngi puya atu tewe jua cho he bahada mi tando prama bada lagada ahoga. Atiko soma auta chi karu duya ane tewa ma yako lambru me joge me atika chi cultural ye chu pe ya auta chi mu eke jiga oshada ne Cultural Affairs Minister Dasanglu Pul me buni Tawang atiko chi duge ma chi chai bamaho lai bada ahoga. Ini ehyando yotega atida laiga Arunachal Pradesh ma he Tawang, Mechuka done Namsai machi Golden Pagoda uji. Auta chi me athui puwe cultural done ekisha khumu ukho khaga dane Pul me lagane. Atiko soma chi imu me tari aphuarma gaja aidone festival iyu nagaja cultural yecho he. Auta chi imu me arho athumi si ugada la onge bada ahoga. East Siang police me Mebo atika mane aimui ga drug ameya imu kaso rotegala da la hoga. Rutela aimui ga drug he chu tegene police station ma akhagala maho rotela imu kaso bu Mebo police station ma ahegala da la hoga. Etanchi Idumishmi aho alimao dobae.